الرحمن الرحيم. Ассаламу алейкум, мехкахой. Хьога аз Кадыровс заявлени, я там хача парус жеги, корабль построить да да вайна Фортан тӀа лела, заявлени цо яьча хана, ответ цо деннача хана, после этого дукха кегий нах лаьттар укхаза. Телефонаш дукха кхийттар. Ӏуйрийна боагӀаш, делкъийна боагӀаш, сайрийна боагӀаш, цхьа кӀалбоагӀаш, шоллагӀбоагӀаш, хьатӀабоагӀаш, дукха кегий нах лаьттар. Цу хана обращени яьяр аз, молодёжи, барт безар вайна. Телефонаш еццалга хана, цу хана иштта ма яхарий, почему ты, хьадоладе, йист ца хулаш хӀана вахав, фу деш вахав. Барт безе, барт хьабе безаш ма бий, вай Ӏохайша дахьаш барт мича хургба, яхаш къамаьл дӀахьадеш, къамаьл нийса да. ТӀаккха из ийрча кагийча наха Даьла раьза хилва, Дала сий долда шун, Дала. Тахан къаман хьалха латта, уллув латта, тӀехьа латта, тахан сона хӀанз цу наькъа сона хӀанз поддержка йолаш хилча, из поддержка хургйолаш кхайча, вала хала дац, примерно. Къам бахьанца дӀаэтта, вала везе, вала хала дацар, лела хала дацар. Тахан къаман йолча вопроса, сона фу долаш да, са фу возможности дика хой шоана, са вовзачоа. Тахан при том состоянии своём, который у меня есть сегодня состояние, могаш лазараш, кхыдараш, кхыдараш, из яхац шоана аз, со абсолютно здоровый ва, зрение яц, из мара хӀама дац, Дала мукъалахь, мобильный ва, оперативный ва, любое время ваха ва, кийча ва. В этом отношении там вопросов нету. Просто иззал поддержка хилча, укх къаман вопрос хьалха вала, уллув вала, тӀехьа вала, цхьаккха къамаьл хала дац, къонах вола сага, саг вола сага дац, гӀалгӀачун дац, хала хӀана аьлча. Тахан кагийча наьха поддержка, боккхийча наьха поддержка, иззал поддержка йолаш я. ХӀанз цхьа хӀама дувцаргда аз. Кхо бутт хьалха, примерно, иштта тхо гекъаза бе бутт хьалха, кхо бутт хьалха, где-то, да, ну, где-то июль месяц, иштта где-то вот так вот, наверное. ТӀаккха цу автовокзале цхьан метте чу а ваха, автовокзал да яц аз, цхьан метте чу а ваха, хьаара доагӀаш да тхо, со а, цхьа новкъост а, со а цхьана. ХьатӀавена саго яхар, иштта, са раждане яц, цхьа саг вар, хьо гистхила безам болаш, сабар де, вӀаштӀехьадале. А дера да, сабар де, да, да, да. Сабар де, хьатӀаена, кхалсаг хьатӀаена. ТӀаккха хьатӀаена, чӀоагӀа лувца баьккхар сона саго. Тха дагахь вовза даьхар, из дар, вож дар, я дукха къамаьл дар, да. Уж ду, сабар дар, да, сона сий вовзар, я говорю, короче, хьай мали юцал, я говорю, мали хьо. Иштта да са, иштта да са, иштта да са. Так, примерно, иштта хургйолаш, из торт сона, паркмиш торт, торт, говорю. Ла, я иштта чемал, торт енар, а со вот, да, баккъал дӀаерча, да, вехар да со, короче. Так, уже сона ханаш, зӀамсаг, торт хьаийца, цун бе вала жер уже, давай. ХӀанз аз эцаргья, эцаргьяц, дӀахьу я, хьахьу я, хули да, АллахӀа оамал ма йий вай тӀа. Аха, хьо хьалха вала, хьо ма вала, хьо тӀехьа вала, а дезац, деза я. Да ладно, Даьла сий долда, ма яхий, а Дала сий долда, къоабал сагӀал, Даьла, Даьла пайхамар лаьрхӀачарга хийла хьо. Дала сий долда, торт хьаийца, хьавера со. Так. Лувцаш доагӀача хана, мел лувцаш даьхад тхо сона сайна, примерно там, телефонаш етташ, хьатӀаухачар, да. ХӀанз дувца баьхкараш, охрана оттаге, из оттаге, вож оттаге, ежи ацкъ цхьаккха охрана, из сай мехка лечкъа-лечкъаш вагӀа везаш вале, тӀаккха кибик мах бац, ши-ши мах бац, примерно. Допустим, да, хьона хӀама хилча там, къаман дерг да, из да, вож да. Даьла раьза хилва, из хетача, из мотт шоана, короче. Да, Ӏакъил я, всё нормально, всё хорошо, алхьамдулиллахӀ. Са кхераш Ӏатаба-таба, сай мехка ваьха вац, вахаргвац, не, из къам да. Кагий нах цхьа хӀама да, шо канцкий луча. Новый год дӀаденначул тӀехьагӀа Дала аьннадале. Е 15 примерно мара болх дӀаболалуц, учреждени болх дӀайолалуц. Дала аьннадале, после 15 января, е къаман юкъе барт бе яхача вопроса, аз айса кхетача тайпара, аз болх, аз дӀаболабергба. Нагахьа санна из Новый год дӀаденначул тӀехьагӀа обращени ергья аз, тӀаккха ший безам болча, или шийца дагаваьле, ший цӀагӀа дагаваьле, раьза да шо, дац шо, къаман юкъе барт хилийта, вай къаман юкъе барт беза вайна, безац вайна аьле, из вопрос сами себе задайте, ответьте на этот вопрос. Нужно нам общенациональное согласие в народе. Да, у нас есть согласие в случае каких-то непредвиденных ситуаций. Вот, например, во время митинга эта консолидация общества, это проявила себя в той форме, которая должна была проявиться. И женщины, и мужчины, и пожилые, и молодёжь, короче, разных конфессий, разных родов, разных фамилий. Все стали под одно знамя, под знамя справедливости, короче. Это увидел весь мир, короче. И наши сотрудники, правоохранительные органы наши поддержали свой народ, не пошли против своего народа. Честь и хвала им тоже за это. Поэтому тахан цига ишмачки барт бе, вӀашагӀкхетаде вай. Е интернет-группа хьайойла вай, короче говоря. Или же цхьа товарищество создать де. Примерно, хьавӀашагӀкхетачул тӀехьагӀа. Цхьа оргкомитет, или хьавӀашагӀтехьа. Фу да вай, барт сенна ба вай, сенна тӀехьа бе беза вай барт. Е вирд да вай, е хӀамаш дий вай юкъе дӀа ца доахе, короче. Е жо дӀа ца доахе. Вайна юкъе, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, барт ма хургбац. Са у вирда вий, са у вирда вий, са ахьли сунна вий, ваххабист вий, къамаьлаш вайна юкъе дӀа ца доале, вайна юкъе барт хургбац. Из вирд яха хӀама, Дала къайле цӀенйойла, Дала декъала волва Сулумбик-Хьажа йолой. Сулумбик-Хьажа аьннадар, хаттадар Сулумбика вирд из вож аьнна. Хаттар хьан, хьан вирд доаккхаш ва. Вирд из чухь ю кхоччи аьннадар. Чухь ду барзкъа, мала барзкъа дулх ду яхаш, цу кхетта хьагӀулакх де. Цхьаннахьа шиннахьа цо аьнна моттиг я, вирд яха хӀама сага чухь ду барзкъа да из. Да из, короче. А мала вирд я вай, гӀалгӀа веций, по крайней мере. ГӀалгӀа хьо вале, короче, цхьан вирда да-кх вай дерригаш. Дала, пайхамара яхача наькъа да-кх вай дерригаш. Вай Российски Федераци законаш духьал дулла дезаш дац, цу закона хӀама яха дезаш дац, Ӏаьдала духьал латта дезаш дац, духьал чиновникашта латта деза, духьал латта деза къаман каетташ наха, наьха хьакъ дуаш наха латта деза духьал. Вот царна духьал латта дезаш да. Цхьаккха сомнени яц цох, короче. Тахан вай къаман юкъе, къамах хоадабаь нах ба вай багӀаш, арахьа болаш, лелаш, дӀабаха болаш, боккха хьакимаш болаш, болаш. Так. Мехках хоадаваь дӀабаха сагаца, цунца ветталуш, цунца салам-Ӏалам деш, цунца гӀулакх лелаш, вот сагаца, сагага, саг хеташ, цхьаккха сага. Хьанна мехко дӀахоадаваьв из. Мехко шийх хоадаваьв, бусалба дӀа шийх хоадаваьв из дӀа. ЦӀи яьккха дӀахоадаваь саг вий, цунца гӀулакх леладе бокъо яц цхьан сага. Из гӀулакх лелар къонах вац. Ну. Цу нахаца вай гӀулакх леладой, цу нахаца, валлахӀи, из мо вижа вай да дакъа. А чем мы тогда лучше их? Саг да, наьха хьакъ диа волаш хов вайна, наьха хьакъ диа аьлча, наьха рузкъа диа ва из саг. Шортта таро яц саго наьха хьакъ дуаш. Чиновник ва со яхаш, вагӀаш. Базар из мичай цо, базар из мича техад цо вӀашагӀ. Ӏаьдала балха ваха чиновник ва, тӀехьа лох цо рузкъа вӀашагӀ. Из вайна массанена хӀама хой. Так, из волча моллаташа деш дац ух. Цо наьха хьакъ да аьлга хов. ХӀана аьлча, укх случай ма йий укх республике хинна. ДӀахийца, ара лелаш дола доахан долаш, шоай да венначул тӀехьагӀа, бежан дийна, сагӀа даьчул тӀехьагӀа, Ӏаш багӀача хьажий-мурдаши, сагӀа кхетадац аьннадар. Хьадоахан мехко, хьадоахан юрт моллагӀчо йоах, наьха аргӀий дӀа а гӀийца, наьха бешамашка лелаш да, наьха хьакъ да доахан дӀахьажа, сагӀа кхетадац тхо аьлча. Вошас даьдар, даьдар, дагалаьцар, ваӀаз даьдар, хац. Со бежан, кор арнем дац, из даь дац, оз даь дац. Бежан да дар, а сагӀа кхетадац. Ший бежан дӀа а дийна, цкъа сагӀа кхетабахийтабар цо. Из мо случай ма йий хинна. Пример, масал да-кх из вайна, короче. Тахан Пригородном районе вай 92-м году боабаь дукха нах ба вай. Боабаьраш, боабаьр хьалха уже дӀабийхка, дӀакъийдолаш, мичча беса дале, дӀабийхка нах, дӀабийхка бац. Теперь шоллагӀа момент я, вай без вести пропавшие нах ба вай. Уж нах по сегодняшний день дийна ба аьнна дийна бац, байна ба аьнна байна бац. ХӀанз сона точно хац, юристы в этом направлении сейчас работают, Дала аьннадале, после Нового года вайна справку гивайк. Через сколько лет без вести пропавший становится, возбуждается дело по поводу без вести пропавшего человека? Во время конфликтов на том или ином уровне, разница уж дац. Из нах, пхи шу дале, пхи шу гӀалда, пхи шу даьнначул тӀехьагӀа саг вийнарг вар ю Ӏаьдало, короче. Так, цу наха заявленеш язъеш, короче, по поводу убийства наших людей. Шийна ховр заявлени дӀа а язде. Заявлени из прокуратура Северной Осетии дӀачутийла еза, Дала аьннадале. Дала аьннадале, из прокуратуре из заявлени дӀачутийла, из болх дӀаболабергба вай после Нового года. Из заявлени из прокуратура, конечно, цар принимать деш, цар хӀама де дац, но эти заявления можно отправлять по почте. Регистрируем, да, заявление, да, вот уж. Какой-то ответ должен быть. Исходя из этого ответа будем писать региональную прокуратуру и генеральную прокуратуру. В итоге мы добьёмся того, чтобы были возбуждены и уголовные дела по поводу наших убитых людей. Из болх дӀаболабергба вай. А из болх, из более-менее масштабный ба, из болх, бакъда, шоана аьлча, масштабный в каком плане ба из, серьёзный вопрос, российски паччахьалкхен, из серьёзный вопрос. Хули царна, царна дезаш дола хӀама да из, Ӏадужа хӀама, дистина хӀама, хьал хьанна доагӀаш, яхаш, къамаьлаш хургда. Но дале а деце мы на этом будем настаивать, мы эту работу начнём проводить, мы эту работу проведём и доведём до логического конца. Е вай молодёжа юкъе, короче, хьавӀашагӀтеха, тахан телефонаш етт, хьакъош кегийча наха дувц. ДӀа вай квартираш почасовой дӀателаш, из деш, дӀа вай базар, вай кхалнахаца базар хьаухаш, кхыбар кхыча къаман нах, хьакхашта болаш, Ӏегаза болаш ба. Из вопросаш, короче, это не наши вопросы. Почему не наши вопросы? Цу кхыча къаман сагаца, хьакхашта кхалсагаца. Ӏа да вала хьакхийца, Ӏа фу леладу, Ӏа аьнначул тӀехьагӀа, цу кхалсага дай хьадабаьхка, шин гӀулакх да, да вай, эггара атта хьа да из да. Поэтому из хӀамаш вай хьал ма ийде дезаш, короче, ну, из хӀамаш да, цун дай духьа болийта беза. Ала, шин йиша, шин даь-веший, шин шуча, шин мохча, е сага, е Даьла дуӀа, ший доказательная база йолаш бух Ӏа вала. Из болх ше да. ТӀаккха Ӏа магаш квартираш почасовой сдавать ду, на ночь сдавать ду, вари еза, из деза, вож деза йоах. Это тоже не то. Вай болх бац из. Это работа не общественности. Уж нах, бакъда аьлча, уж нах хьагучадаха бахамиг ба, из квартираш дӀателар Даьла моастагӀа ва. Почасовой, по сути, квартира дӀателаш вар. Сантел ховш, цу квартире бийсаш йоагӀараш малаш ховш, долан ховш вараш, уж Даьла моастагӀий ба. Уж Даьла моастагӀий хьагучабаха беза, шоттиг интернет дӀаоттаргба вай, короче. Цар тӀом леладе, из де шоай кхалнаха лелабе безаш, лелабу цар, цар шоай тӀом. Из вай гӀулакх дац, Дала аьннадале. Вай дергдар малагӀа да? Вай Жайрахском районе, горной части Жайрах. Дага ма доагӀий вайна, да, гӀалаш, кхерий дӀакхоачаш, хьакхоачаш. По-моему, суд тӀа мо цун состояться деза Жайрахе. Цхьан запрос поднять даьдар ваха. Так, запрос е. Цигача тахан сутки, выходные дни по 15, по 20 машин, авто, фи, газель, автобус, хьачуухаш, туристаш ба лелаш. Так. Цига бахаш болча наха, цу, заповедник ма йий из, короче. Раз заповедник. Заповедник из выделять деш, ерал ахча выделять деш, из башня йолча, башня комплекс йолча метташка, из туристаш дӀакхувлача метташка. Цигача фактически, по большому счёту, дежурить деш кӀал вагӀаш саг хила веза. Даже круглые сутки хила веза. Цигача метташка ахча выделить даь, ваха моттиг цунна выделить даь, цхьа моттиг цунна кийчъяь, из цхьа хӀама цу моттиге доал деш, эшар дезар латта, вагӀаш хилча геттара ший моттиг хьадац. Ну, тахан хьагучаяла, Ӏаьдало выделять деча вопроса ахча дац. Хьанна аьлча, укхаза просто государственный учреждени тӀа болхлой сокращать деш, зарплата срезать деш ситуация вигла латтар тахан. Е денежная, финансовая система, финансовая экономическая система меттамача йийна хӀанз, короче. Е кура дӀавахачул тӀехьагӀа, короче. Ший даь дакъа дахьа, укх мехкага финансовая, экономическая система хӀалакьяь из даьчул тӀехьагӀа, пока ещё меттаденна дац хӀанз. Ну, год-два, может быть, изменится в этом направлении тоже заповедничка. Ну, цигача, цу директор заповедника волча саго къахьега деза аьнна хет сона, но в любом случае мы будем с ним тоже встречаться после Нового года. Из болх дӀаболабаьчул тӀехьагӀа вай, Дала аьннадале. Так, аз фу йоах аьлча, цигача метташка дежурить деш, патруль оал дой цох, дежурный, ДНД оал дой цох, короче, кегий нах. Уж хьачуухаш, уж группаш, шоай уж болаш, гидаш ба хьалха болаш, дӀа ма ухийтар. Хьаяьккхар интернет, роликаш латташ, короче. Цу дӀа малхбуза кашамашка черпаш, хӀамаш хьаараяь, хьаоттаеш, карточкаш доахаш там. Салтий ба йоахаш, да, хирий ба йоахаш, салтий. Из хӀама соцаде деза. Цигача контролировать де деза, Дала аьннадале. Но всё это мы будем делать, согласовывая с руководством нашей республики, шолада, с руководством Жайрахского района. Цигача нахаца, бахаш болча нахаца, царна ховргдолаш, вай фу леладу ховргдолаш, цу Жайрахе кегий нах юкъе болаш, укхаза кегий нах юкъе болаш, дежурный группа создавать даь, цигача ма дежурить деш. Просто Ӏаьдала болхлоша новкъостал дергда вай, цар новкъостал хургда. ХӀана аьлча, дӀаухаш, да, цу каждый башне дӀатӀаухаш, дӀачуухаш, кулгаш хьекхаш, хьаццане, дӀасмугаш, кулгаш хьекхаш, лой, да. Из ма дий, короче, цо зе доал. Да, хӀанз последний хӀанз случай, интернет, телевидене я из ролик, интернете я из ролик, уже новостных каналах я из ролик уже крутить деш. Малув ер ва, цу чу, Тхаба-Ерды цу храм йолча, разрушаться деш латтар цу храм. Так. Цу храм разрушаться деш латтар, заповедник яхаш я хӀама. ХӀанз аз согласовать даьча, аз консультировать даьча сага ца аьлча, примерно 10-12 миллионов рублей деза йоах из Тхаба-Ерды из храм восстановить де, цун эшаш мел бола болх хьабе, цун дезаш мел дола хӀама хьаде, хӀанз цо дӀаала хургдац даже, короче. А цо яхар из да, ну, хулий да, кустарным способом ахча выделить де, а специалист боацаш, наха санна белхаш леладаь доагӀача, ничего хорошего в этом, говорят, не привело. Так, более 3000 лет да йоах цу храме. Ага, 1000, чуть больше 1000 мара дац цун. Со цун цитан бе бийха, ага, а на самом деле из разных источников более 3000 лет да йоах цу храме. А цхьа Евкуре волча хана Бурутар мозгӀар хьавена, цо цхьа ший религиозный цхьа обряд провести де, из де, вож де, короче, цу чу из де тӀаккха. Цу чу хьаухаш, из обрядаш проводить де сага гӀулакх дац. Ну, Евкуре дар из, бакъда аьлча, ему это нужно было для чего-то. Ну, это пускай останется на его совести. А цу чу из хӀамаш да, из хӀамаш вай республике, вай бусалба нах да укх республике мел бахаш. А модно на республике е, а лишь вот е, по крайней мере. Ну, хорошо это или плохо, это другой разговор, короче. Но тем не менее, это по факту. Так. Цар цу вопроса, хьо дийша нах, согласовать де, цу Жайрахе, Жайрах юрта имамаша, царца дагадена, царца согласовать де. Из белхаш, ши чу жӀаргаш хьаухаргдоацаш, иконаш хьаухаргйоацаш, короче. Из хӀамаш фаста деза, да. А цӀахарца, цу юрта, Жайрах, цу юрташта хьакимашка, царца къамаьл дича, цар яхар фуд, Столовая гора, из даьдар оаха йоах, там ограничить даьд оаха йоах, цу чу вопрос. Так, е храм аварийном состоянии я аьнна, цу чу ухаргбоацаш соцабаьб оаха йоах. Но тем не менее, нах цу чу ух, цу чу кхадар, кхадар хул. Но цу чу мешка доал деш, постоянно саг цига валаре. Конечно, мы понимаем это. Но бахаш цига саг хилча, ший мара кхы дацар. КӀезиг-дукха Ӏаьдало поддержка еш. Цига цхьа хулий, ваха цхьа цкъа хӀама яь, ихе, короче. Цу моттиге доал деш, эшача, дешачунга хьожаргволаш. Наверное, мы придём к этому, наверное, нам придётся к этому прийти. Почему? Потому что вот эти Ӏочухаш бола туристаш бесконтрольно. Так, уж туристаш, гидаш дукха бараш, хӀирий, Бурутара нах ба. А къаман малаш ба, къаман хой хили ба. Цудухьа шоай цу мехка дог лазий оаш, валлахӀи, лазац. Ер мехка дог лазадецар, вайх ца лазаш да дог. Так, Столовая гора, из кавдала митт, из территори тха я, шун я, цхьа хӀамаш милица леладеш. Так, цу вопроса, Дала аьннадале, я Новый год денчул тӀехьа обратимся к руководству, чтобы цу вопроса цхьан тайпара определиться де, короче. Из вай йолга, кавдала митт вай йолга, валлахӀи, молоча хуждус, дӀахо дӀакхайкаде, определиться, чётко, ясно, территори Ингушетии йолга, из кавдала митт вай йолга, из кавдала митт, а фагӀан тӀа, в каком-то году, щас не помню, передать даьд царна, просто передали, говорит, что передать, да, передать даьд цар хӀама, хӀирашка, кавдала митта. Так. Вай Сибре 92-м конфликт хинна, из хинначул тӀехьагӀа, из кавдала митт передать дечул тӀехьагӀа фу ду? Осетинская сторона обращается, Президиум Верховного Совета Чечено-Ингушетии, Алмазов яха саг цу хана председатель парламента хиннав вай, председатель Верховного Совета хиннав вай цу хана. Цига обращаться ду. Е кавдала митт дайна, владеть дераш из ба, ну, на территории Ингушетии мийга латт кавдала митт. Что граница кӀезига отодвинуть де деза тхона, аьле. Естественно, Алмазов там рад стараться, кулг язде, из каьхат дӀадахьийта царна, короче. ТӀаккха цо из мишта даьд из, по позыву сердца даьд цо из, из ший киснагӀа гӀулакх даьд цо из. Из къайбале шийна да цун тахан, воча мийса, цига нагӀда да цун из хӀама. Из отодвинуть де территорию, приблизить ду. Из против закона да, и из он не имел права это делать, территориальный вопрос мий из. А после этого, ер Совет Союза йийхачул тӀехьагӀа, все эти постановления, акты, противоречащие закону, цу хана даже того периода, всё отменить даьнначул тӀехьагӀа, цига хиннача юртда, суда аьлча, из болх, хӀама болх бе, Ростовера, Москвера картографаш хьабийхе, на карту нанести дайте, Росреестре нести дайте. Из Столовая гора, кавдала митт, из дола хӀама гӀалгӀай на территории Ингушетии да аьле, цо каьхат язъе Ӏадал тахан Москве, из каьхат уллаш да. Просто нам надо сегодня, ну, Ӏаьдал болх ма бий из, бо там, Ӏаьдал хьалха даьнна, вай вир бокъо яц, вай лело дац, вай хӀама дулх дац. Ну, цу Ӏаьдалца согласован, царца согласован долаш, унисон ихним решением, согласно этим законам, этим постановлениям. Вай болх дӀахьо бу, Дала аьннадале. Цо в этом направлении и территориальный вопрос, и закон о реабилитации репрессированных народов, и закон, тахан вай общественная организация, вай гӀалгӀай къонахий, начиная 71-го года хьабола, ма бу 72-й митинг, вот цу хана хьабола болх ма бий из. Из болх, Ӏадал болх болаш шоай хила дезача тайпара. ДӀа ящик Пандоры яхаш, фаьлгаш ца дувцаш, короче. ДӀа со стороны миччахьара дувце, Москвера дувце, Петербургера дувце, фаьлгаш ла а ца дувгӀаш. Шоай болх, шоай требовани согласно закону яхаш, болх ахар дӀахьуле, вай цар Ӏадал тӀехьа латтаргда, из болх иштта бахьа беза а хет сона. Но тем не менее, короче, мы эти вопросы будем ставить и перед федеральным центром, и перед руководством нашей республики. Из да, так, е вай по границам Чеченской Республики. Ну, там и Андрей вай, это, и Андрей, да, вай царна лаьтта дӀаденнад, вай царна хӀама деннад. Цар шоай аьттув баьнначул тӀехьагӀа вайна тийша болх бе лаьтта кхетийгӀад. Ну, хоза мел варгий, хургда вайна, хургда, посмотрим, короче. Цхьацца границаш, эскар Ӏадоладе, Ӏооттаде Кадыров, из вожа къамаьл. Кадыровга эскар дац Ӏадоладе, Ӏооттаде, короче. Есть правоохранительные структуры, короче, есть милиция, фи ер, полиция, МВД, фалшава. Разные полки Кадырова Рамзана, Кадырова Ахмеда, Ахмед-Хьажи, из полкаш я, охранные полки, там, нефтепровод, вар е кхыдар, вар е кхыдар, вар е яхаш. Цели задачи из йолаш дӀаоттаде. Уж нах Ӏооттабе. Техника Ӏооттае, там, по границе. Ну, оттабе, хлеб давайте, короче. Вай царех кхераций, сагах кхераций, короче. Нам демонстрировать не надо ни силу, ни волю нашу, короче. Деррига дунен вай низ бӀаргабайнаб, вы видели нашу волю, короче. Цига денз цар хьадеш дола къамаьлаш, да, фи ер, вайша цхьа хӀама хьаяьккхе, шоай хӀама хьаяьккхе, хьабӀаргагойташ дехар дола къамаьл, короче. Так, из къамаьл теркал де дезаш дац шоана, кегий нах. ХӀана аьлча, хӀама дац аьлча, тӀом баь бац, вай тӀом хӀама баь бац, вай кхалнахи, вай бераши, вай боккхий нах подставлять деш. Ӏа лом гӀолла шин шера, кхаь шера уда удаш. Лелаш вайна безар, вай из тӀом бе, цу тайпара тӀом бе бац, тӀом бе беза ха хьатӀаоттаде тӀом бе ба вай. Тахан вай тӀом беш ха яц укхаза, хӀама дац укхаза. Аш хьадеш дола хабараш вайна, хьадетташ дола хабараш, короче. Теркал ца деш, цу внимание, цу хабарашта обращать ца деш. ТӀом бе безаш дола, иттаза дукха тӀом бе безаш, шоаш ба уж, вайл дукха из тӀом бе безаш, короче. ТӀом баьчул тӀехьагӀа хьабаьнна пайда бӀаргагуш бий вай царна хьабаьнна пайда? Так, хӀана аьлча, он наступил, я отступил, он наступил, я уступил, аш хӀамаш дий, из вайна дезаш дац, я наступать де дезац, вай сага тӀехьабеттамаш де беза. Вай де дац, мы не будем это просто делать, и всё. А почему? Потому что вайна вай бакъ долга хов, вай нийса долга хов, вайна из хов, хоза мел варгий, Дала аьннача хана из ха хьаоттаргья. Цига денз цар кхераденна, вай кхера а кхераш, вай уж дӀа а телаш, кхы латтаргда, валлахӀи, дергдац-кх. ВаллахӀи, дергдац, Евкуров даьр кхы сагага дайтаргда ма дац вай. ВаллахӀи, дайтаргдац-кх. Евкуров, итт кхы из Евкуров моргаш тӀа вагӀа, бакъдар аьлча, Евкуров бӀеха а волаш, кхы саг хургвац цо из хиларах. Но тем не менее, Евкуровга аьттув баьлар, из тийша ма бий, аьттув баьлар цунна. Цу хана дукха кийча дац вай, бакъдар аьлча, цу хана. Хьадар цар из цу хана. Хьадар Дала кхоана доагӀача къематдийнахьа. Из харцахьа хьа мел даьчоа Дала кхел йойла. Из дӀаденначоа кхел йойла. Ца доагӀаш хьаийцачоа Дала кхел йойла, Ӏад хьежа волча Дала. ДӀа-м дац, дергда тхьамат ца доагӀа, иштта ма йий. Цига денз цар са хьадеш дола къамаьл дӀадоагӀаргдац вайна. Да, кегий нах, Дала аьннадале, ближайшее время, Новый год дӀадаьнначул тӀехьагӀа, ер обращени ергья вай, хьавӀашагӀкхийтта, барт бе. Фу дергда вай, сенна ба вай барт, сенна тӀехьа ба вай барт, е къаман юкъе барт беш хилча, кхы обязательно е вопрос лелае дохк вай, е вопрос лелае бе беза мичад из барт. Барт ба-кх вай къаман юкъе, барт болаш хӀама ба-кх вай. Е къаман юкъе барт хинна вай дӀаэттачул тӀехьагӀа, гитара струна гӀулакх звенеть деш, короче. Звенеть деш латтаргдар вай. Дехьара-сехьара, короче. Ювча харцо отфутболить де, духьал латта, отпор яла, хьатоха, юхатоха, даьна боле, нанна юхабала аьттув бар вай, Дала аьннадале. Из барт вай хинначул тӀехьагӀа. Саг тӀакхувргвац, саго хӀама дергдац, сага дагадоагӀаргдац цхьа хӀама де. Исходя из этого яхаш, из барт бе ба яхаш, къамаьл дустаргдац шоана, кагий нах. Не забыли мы этот разговор. Да, цхьа хӀама да. Е вай истори яхаш вопрос я. Е гӀалгӀай къаман истори мишта я аьлча, истори прослеживать ца деш, из поколение в поколение передавать ца деш, Ӏадала каьхат бух болаш, исторически документаш долаш, начиная со времён Урарту. Из каьхат, из долаш да. Из истори тохкаргья вай, Дала аьннадале, ближайшее время. Из истори тахка уже нах ба, определиться даь нах ба. Так, кхайкам бе тахан вай, Ӏаьдалгара ахча деха под это дело дулла, вайна Ӏаьдало ахча лургдац. Тахан хӀама лургдац, сона лургдац, я не буду это расшифровывать, дергдац, слишком много времени это займёт. Да. Де вай истори яхар да хӀама, Костой ИбрахӀима из аьлар, да, вай автор закона о реабилитации народов волча. Вай новкъа дар фуд, новкъа дар фуд? Вай истори да, вай бух ба безар, вай истори да дезар. ЛадийгӀача, исторически материал, допускаш хинна, из каьхаташ бӀаргадайна, из дийша, дийша хоза нах, ладийгӀача пропадает сомнение в том, что вай бух долга, вай истори долга, вай вай богатая истори долга уже кхетадеш, да, атта хул в дальнейшем действовать де, хӀама леладе. А цу гӀулакха, Дала аьннадале, отдельное обращение я вай мехка баьхача нахага, вай таро йолча нахага, хьал долча нахага, Европе арахьа болча вай нахага обращение я по вопроса, е болх мара кӀезига лелабергбац, е болх прозрачно лелабергба, из да, вож да, ответственность саго шийна, цхьан саго шийна ответственность дӀадийца ца белха. Обращение, цу гӀулакха ахча гулдергда вай, Дала аьнна, цхьа фонд хиле, цхьа гулъяь фонд хиле, создать дергда. Ну, проработан этот момент уже, в принципе, уже прорабатывается. Из болх бергба вай, из болх Ӏобулба вай, в плане истории, короче. Вай истори бух тахка-тахка Ӏобулба вай. Ну, до сих пор научно-исследовательский институт болх баьб, Кадзой Нурдина из в этом плане дикка болх беш латт, да, могаш-маьрша хул из, могаш воацаш ва из. Так, дехар да са мехкахошка. Кадзой Нурдина дуӀа де, цунца моаршал дехаш Даьлагара. Саг могаш воацаш ва. Да, могаш-маьрша хул из, Дала из аьттув эшалда сага. Из саг къаман патриот ва, тхьовра денз къахьегаш хьавоагӀаш саг ва, хӀанзчул тӀехьагӀа къахьега долаш ва, Дала мел хьайоах кхамача ховийна, уже зӀамига буча тхо, да, им дац, 60 лет даьннача сага зӀамига буча хул. Цу вопроса, из ахчан гулдара вопрос, Дала аьннадале, цу вопроса обращение ги вай. Обращение яьчул тӀехьагӀа дехар да. Поддержать даре, 100 рублей лоац цу саго, 200 лоац, 1000 лоац. Из каждачунна ший укхаза, укхаза доагӀа аз хьа. Так. Цу ахча гулдаьча ахчах фу даьд оаш, мала даьд оаш, мичахьа кхаьчад вай, отвечать деш саг гуш, цхьа саг гуш конкретно нах хургбац шоана, хӀана аьлча дукха ответственность йолаш хинначул тӀехьагӀа хабар хул цох, кибарг мах болаш хӀама хилац цох, дай дукха хилча, жоп дала саг хилац. Цудухьа цхьа хӀамана цхьа саг да хургва, цхьа хӀамана цхьа саго жоп луш хургва. Из ситуаци кагий нах, дӀахо долча хӀаман, вай мехка доаллаш долча хӀаман, хӀанз буро латтача ситуаци дулдандац, да, каетти, качча шама дулдандар. А укхаза Ӏадбахача, ма хӀанз байциг нах хӀамца Ӏадбаха. Дала аьннадале, цу вопроса кӀезига внимание обратить ергья вай. Царна эшачунга, эшачунга хьожаргда вай, из консультацеш дӀайолаергья вай, Дала аьннадале. Из цели, из задачи, вот, например, аз сайна доагӀаш дакъа, аз сайна, са мехка вагӀаш АллахӀ ва, цунчул дукха дакъа дац, цунчул кӀезига дакъа дац, со мехкаца хилча. Аз сай цӀен, сай тайпан, сай мехка, сай къаман сий доаде хӀама даь дац, со воча мо дийша дӀахо. А дӀахо дар фу да вайна в процессе работы консультироваться деш, поправка, жолча меш поправляться деш, кхыдар, кхыдар хӀама деш, дӀахо даккхой. Так, из кагий нах барт бе дӀадоладенначул тӀехьагӀа цкъа. Кагий нах, аз ях, молодёжь я аз тахан. Молодёжь аз санна ях тахан, тхо дӀадаьнначул тӀехьагӀа, инициатива перехватить даь, и общественный болх дӀабахьа безаш уж ба. Исходя из этого ях кагий нах. Аз яхар нийса кхетаделаш. Нагахьа санна са харц вале, харц ваь дола, комментареш хуле, кхебач етташ. Ши эзди дохки, ши вожди дохки. Аз фу даьд, из вож, аз фу даьд, аз мала даьд. Са вожаш наха ховдик, ху дар харцунка. Хули, пускай за меня другие скажут, я сам за себя говорить не буду. Исходя из этого, да кагий нах. Дала аьттув боаккхалба вай, Везан Даьла, Дала диканца бекхам болба вайна. Ӏа тӀахьежа волча Дала вай мехкара хӀама тоаде, вай къаман хӀама тоаде, къаман юкъе барт бе, вай дӀадаьха лаьтташ, дӀаяьха юрташ юха чу а ерзе, Дала Ӏа ховш, е паччахьалкхе чӀоагӀъе, нийсъе, бакъонга хьаяккха дӀаухта Дала аьттув боаккхалба вай, Везан Даьла. Ассаламу Ӏалайкум.